Yes. Awas ya. Woi. Ayo, Bu. Letak-letak terus.